Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, iri wane ɲa fo sinay kaŋ go Nigeria, i ma ga no iri video wane te. Ni gonda baaru kaŋ i kande barmayyaŋ ni wane SIM kaatey se, kaŋ mate kaŋ cine ni ga ni nooro guna nd'a, i n'a barmay sohõ i kande itaji, mate kaŋ cine ni ga te ka méga day nd'a, i n'a barmay, nda hari boobo nda hay kulu zeeney kulu kaŋ ni ga bay, i n'i kulu marganta barmay. Mate kaŋ cine ni ga te ka service borey ce, i kulu marganta day i n'i barmay. Mate kaŋ cine ni ga te ka ni nooro guna, i kulu marganta i n'i barmay. Wo-din ma ga hunkuna i ne i ma te araŋ se video ka cabe araŋ se itajey kaŋ i kand'a. Itajey din mo, a'a, manti ni ma SIM wane wane bay, ni ma wane wane bay, a'a, da ni ban kaŋ ni bay, i kulu marganta go SIMey kulu marganta kaŋ go Nigeria se, inshallah. Kaŋ manti ni kulu kande, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da ni go ga iri wane video guna, ni wane YouTube ra no, ni ma guna ganda nangu kaŋ i ga ne abonné, ni ma abonner i se. Da Irkoy te TikTok ra no ni go mo, ma guna ne beene wane. Masha Allah, mate no ni ga te ka di numéro tajey kaŋ ni ga goy nd'a, kaŋ ni ga ni wane méga day, kaŋ ni ga service borey ce nd'a, kaŋ ni ga ni wane nooro guna kaŋ cindi ni se ni wane SIMo ra, mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, sohõ SIM iri kulu kaŋ cine no, Glo no, MTN, Airtel, Etisalat, i kulu marganta saari fallanka boŋ no sohõ i go. I numérey kulu barmay, wan kaŋ ni ga bay MTN nda Glo nda Etisalat, sorry, 9mobile, i kulu marganta day i n'i barmay ka te afolloŋ. I kulu marganta afolloŋ no. Mate kaŋ cine ni ga ni wane méga day nd'a, da mate kaŋ cine ni ga ni wane méga guna nda hayey kulu day marganta day. Sohõ SIM, da ni na ban ka wane wo bay, i kulu marganta, i kulu afolloŋ no. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka, danga alal misali, i ma ne sohõ ni wane si waanay, ni si ba afo bay. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ne ni wane nangu kaŋ day ni ga hayo naanu ya-cine. Mate no ni ga te? Ni ma ka ni ma naanu étoile *30*#. Day ni ma naanu, da MTN no go ni se, da 9mobile no, da Glo no, ni ma kar a boŋ ya-cine. Za ni to ga kar a boŋ ya-cine, ni ga di a ga sasare ni se ya-cine, mate kaŋ cine i ga ni te nd'a ne. Ni go ga di sintina, data plan. Da ni ga ba ma méga day, sohõ mate no ni ga daŋ? Ni ga daŋ étoile, ni ma daŋ 3, ni ma daŋ 2, ni ma daŋ 3, ni ma daŋ *312. Da ni ga ba ma daŋ hayo no, ni ma day méga. Da ni ga ba ma recharger ni wane konto, ni na crédit daŋ, ni ga ba ma daŋ, mate no ni ga te? Ni ga daŋ étoile, ni ma daŋ *311*, ni ma daŋ karto PINo. Da ni ga ba ma garaw za boro, ni ma daŋ *303#, garaw wane. Account balance, da ni ga ba ma ni wane balance wo guna. Account balance, da ni ga ba ma guna, ni ma daŋ étoile, sorry, *310#. Wo-din no ga ni wane konto ra haŋ kaŋ cindi ni se guna. Wo-din no ga a guna. Wo-din banda mo koyne, da ni ga ba ma di ni wane méga kaŋ cindi ni se, ni ma naanu étoile, ni ma naanu 3, ni ma naanu 323, ni ma naanu dièse. Wo-din no ga ni no daama ni ma di ni wane méga haŋ kaŋ cindi. Da ni ga ba ma partager, ni ma ni wane share airtime, ni ma ni wane airtime share ka no boro fo, sanda ni gonda 1000, ni ga ba ma ni coro fo no 500 a ra, ni ma naanu *321#, ni ma envoyer, inshallah. Ay ga may hala araŋ faham. Ne mo no iri ga ne a se assalamu alaikum. Araŋ ma si dinya, ni bi day, araŋ ma naanu i se like, araŋ ma partager, a ma to iri wane ɲa fo sinay mo do, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.